Yesu Kristu shvwií vwv́nshaq í we vnvm vchvng rìé. Dèyaq gø Gvray svng mòngkà tiqlangcè mvngū shvlv́m wàí. Dèyaq nøngmaq cv̄n shvlv́m mòngkà nø Antikristu mvshv́l shø̀nlv́m íe. Yohan kàru 5 tut 43 ciq taq, ngà nø vpè bø̀ng kèní døng dakngà we, namaqí ngà svng mènàtoshà. Dvgá tiq gǿ nø ang vdè bø̀ng kèní di ra nìnø, ang svng nø namaqí nàto lóngnønge wae. Antikristu nø kagǿ íe. Anti wakà nø po vtùshú pè wakà íe. Wervtnø Kristu kaq po vtùshú pè wa we ang lvjø̄m íe. Antikristu nø vsvng ang gǿ tiq gǿ í daqe wa lòng shànshér kàru taqkèní shá lúnshìe. Daniel kàru 7 tut 8 ciq taq, vrø̀ng 10 táng tvhø̀ taqkèní vrø̀ngcè tiqtv̀ng yo longe wae. We vrø̀ngcè nø Antikristu kaq svng shø̀ nò we íe. Vrá Antikristu bunglv́m rvtø̀ nø Daniel kàru 7 tut nvng 11 tut vdòng taq vrūe. Dvshà mvhøt we 7 nǿng vdòng taq Antikristu yapè nø bung longe wa nø Danielí gø shø̀n yà ngà, Yesu Kristuí gø shø̀ nò we íe. Dèní shànshér pvlàcèí vgá mò rvtnø Antikristu yapè svng mvyv́ngshì we íe. Tv́n dvgá ni nø dèdè chadvp dvtv́nshì longe. Dèní la nø ang dvgǿshì we rvtø̀ íe. Wervt ngà nø Kristu ǿngàe warì nø Antikristuò shèbyé vzv̀zv̀ng kaq tvrà wángvshúrì íe wa lòng kaq svng dvdvm vshat ràe. Inìnø dvgáni Antikristu ang bv̀nlì dang shø̀nlv́m wàí. Nv̀mlat tiqkà taq Antikristu ang bv̀nlì nv̀mlat pv̀n nø dvgáni Israel vsvngrì nvng shànshér tø̀ngnøng wàlv́m rvtnø kàgvp wà lú ngòe wakà shø̀nlv́m wàí. Daniel kàru 9 tut 27 ciq taq rølv́m íe. Wekvt koqkv́m wepèí nø vsvng mvme nvng tiqnár dvpvt kàgvp shvngàng lú ngòe. Vsvng mvme wakà nø Israel vsvngrì kaq svng shø̀ nò we íe. Darì koqkv́m pè Solomon nvng Ezra maqí wàò we shànshér tø̀ngnøng nø dèní la mvyv́ngshì bǿì. Iwe dvshà mvhøt we 7 nǿng vdòng taq shànshér tø̀ng nø vshø̀m chø̀m wa chø̀m wà lú ngòe wa lòng shànshér kàru taqkèní shá lúnshì we íe. Wervtnø dvshà mvhøt we 7 nǿng pv́ngshì daq kvt Antikristu yapèí Israel vsvngrì kaq svng shànshér tø̀ng nø yalòng wàlv́m rvtnø shvnv́ng daqòe. Iwe wenár rvwè taq núngpà shvrúng lú ngò we nvng mvzí dvyø̀ shvrúng ngò we svng gø a ngí nar dvzv́r lú ngòe. Pàwálv́m wa nìnø shànshér tø̀ng nø wàò we yalòng nø tiqlangcè dvpvt wa íe. Wervtnø dvshà mvhøt we 7 nǿng mvgøm ke kàgvp yalòng cat bǿòe. Angmaq kaq svng shànshér tø̀ng nø wá dvzá rò we nø darì dø núngpà shvrúnglv́m, gvray kaq noqlv́m wa we nøt taqkèní wá dvzá rò we íe. Ang jǿng nø wedø noqlv́m rvtø̀ màvl, wedø shvrúnglv́m rvtø̀ gø má laò, dvshà mvhøt we vdòng taq angmaq nø gòng we íe. Vrá vní kà wakà nø Antikristuò ang bv̀nlì vní pv̀n wapv̀n nø noqngø̀m tvrà kaq svng a ngí øp lú ngòe wakà íe. Daniel kàru 9 tut 27 ciq, Mati kàru 24 tut 15 ciq taq shø̀ nòe. Noqngø̀m tø̀ng nø vhv́ng vtv̄ng zv̀ng taq nø vcat vrø̀l dvzá rò we nǿmtuqtuq lòng a ngí shvrúng lú ngòe. Welòng nø cat rǿlshú pè kaq dvbāllv́m vgvnshaq kaqci rvt daqò we lv̀ngdø̀m rvtø̀ høq weyv́ngø v̄l longe wae. Vnvm vchvng rìé, shànshér tø̀ng nø welòng wá dá ngí nø rvgaq tø̀m taq noqngø̀m tvrà shvngbe nø Antikristu pèí øp lú ngòe. Rvgaq yachv̀ng taq nø Antikristu noqngø̀m tvrà wa bong longe. Mati kàru 24 tut 15 ciq, Tvtan kàru 13 tut 8 ciq taq vdèdè rø shvlv́m wàí. Antikristuí kàgvp yalòng ca nò we nø, shànshér tø̀ng nø welòng vdòng taq nø vzø̀m naq hang àngí shvrip lú ngòe. Pàwálv́m wani nø wenila taq vzø̀m naq kaq svng mvnoqò rì svng nø àngí shvt lú ngòe wa nø, Tvtan kàru 13 tut 15 ciq taq vrūe. Nvmvchvng rìé, wenila taq nø rvgaq tø̀m taq rvcv́ngcè noqngø̀m tvrà nø màlá mì, shvngø̀mré gø màlá mì, noqngø̀m chø̀m gø, svrarì gø zǿm mvdàngá mì, shànshér pvlàcè gø nøngmaq vdòng taq màlá mì, pàwálv́m wani nø rvgaq tø̀m taq nø vzø̀m naq noqngø̀m tvrà wa í daqe. Iwe, Gvray kaq kv́m we rvcv́ngcèrì nø gónggilv́m màvl. Wervtø̀ mvhøqò ke nøngmaq kaq svng nø Vkàngpè Yesuí èlù bǿìe. Rvgaq tø̀m taq ngv́mshì rarì mv̀ng nø vzø̀m naq noqngø̀m tvrà taq noqngǿm rà longe. Nvmvchvng rìé, dèyaq nø weyv́ng høq cv̄nshàì nø mvshǿl yalòng mvzā nv̀mnìyaq rá zv̀n vtut tálv́m wàí, shvngbe svng pà mvrà.